La sekreto de la reĝo. Santala fabelo. Iam vivis reĝo, kies filo havis orelojn kiel bovo. La reĝo hontis pri li kaj kaŝis la princon en izolita ĉambro de la palaco. Iom poste alvenis la momento, por ke la princo havu la ceremonion de hartranĉado. La reĝo vokis la reĝan barbiston de alia reĝolando, kaj la ceremonio okazis sekrete. Kiam ĝi estis finita, la reĝo venigis la barbiston al sia persona ĉambro kaj avertis lin: “Neniam diru al iu ajn pri la oreloj de la princo. Se vi faros, mi ĵetos vin en la kastelan malliberejon.” La barbisto promesis nenion diri pri tio al iu ajn. Sed, bedaŭrinde, li ne tre lertis en la prisilentado de sekretoj. Tagoj pasis, kaj lia stomako ekŝvelis. “Mi devas diri al iu, aŭ mia stomako eksplodos,” pensis la barbisto. Precize tiam bonega ideo venis en lian menson. Li alproksimiĝis al maljuna arbo kaj rapide flustris al ĝi la sekreton. Lia stomako tuj malŝvelis kaj renormaliĝis, kaj li sentis sin multe pli bone. “La arbo tutcerte ne diskonigos la sekreton de la reĝo,” diris la barbisto al si mem. Kelkajn tagojn poste, tamburisto alvenis, serĉante bonan lignon por konstrui novan tamburon. Li haltis antaŭ la sama arbo, al kiu la barbisto flustris sian sekreton. “Ĝi estas precize tio, kion mi serĉas,” li diris al si mem, rigardante la arbon. Iom poste li kreis por si novan tamburon kaj iris al la palaco por kanti antaŭ la reĝo. La gardisto ĉe la pordego kontentis vidi lin. “Kantu ion por plezurigi la reĝon, li estas en malbona humoro hodiaŭ,” diris la gardisto. Subite la tamburo ekkantis de si mem: “Mi havas sekreton, kiun neniu devas aŭdi. La filo de la reĝo havas orelojn kiel bovo.” La gardisto rapide forprenis la tamburon kaj kriis al la tamburisto: “Neniu rajtas malkaŝi la sekreton de la reĝo. Forkuru, antaŭ ol iu kaptos vin!” Sed estis tro malfrue. La reĝo aŭdis la kanton kaj ordonis, ke oni venigu la tamburiston. La malfeliĉa tamburisto estis trenita en la korton. “Ĵetu lin en la malliberejon,” diris la reĝo en laŭtega voĉo. “Sed ne li kulpas,” diris la gardisto. “Kulpas lia tamburo, via moŝto.” “Tiam ĵetu ankaŭ la tamburon en la malliberejon, kaj punu ĉiujn, kiuj aŭdis mian sekreton,” muĝis la reĝo. Li tiom koleris, ke liaj lipharoj tremis. La gardisto kuraĝe alproksimiĝis. “Tiam vi devos ĵeti ĉiujn reĝolandanojn en la malliberejon, via moŝto, ĉar ni ĉiuj scias vian sekreton.” La reĝo ege miris. Li rigardis sian plej fidindan ministron. “Ĉu tio veras?” li demandis. “Jes, via moŝto. Ni neniam ion ajn diris, ĉar ni ne volis ĉagreni vin,” respondis la ministro. La reĝo hontis. Li komprenis, kiom kruela patro li estis, ĉar li kaŝis sian filon dum tiom da jaroj. La postan tagon la reĝo proklamis festotago. Li organizis specialan paradon kaj fiere marŝis tra la reĝolando kun sia filo. Ĉiuj aklamis kaj mansalutis la junan princon malgraŭ liaj bovecaj oreloj. La gardisto marŝis en la unua vico, sekvis la tamburisto, kiu ludis sian novan tamburon.